Rhoqoräkt dä sa ma Pailat ka vodä ma Jisas bä ba ama ulaqimärharhärhäkt bä sa rhat täranas ka. Näkt ama ulaqimärharhärhäkt ta mualat na ama guaqi na ama ngämuga aa rhäqyitnäk ama gärgär vät itnäk iva rhoqor ama vitnaqa aa qäbautki bä rha mu qi da aa uväs. Näkt kosaqi rha monmät pät a qa na ama päpälqi ama boiqi. Näkt sa rhit täqäs mät ama enge nasot arhä rhängane qärangätni i rhat tamän särhäm ga na ngät toqortäqyia, "Ama märmär gem sage ama Judaqäna arha vitnaqa." Näkt ti e va as däm. Dä saqi as puk sä ma Pailat sä dalek bä qa qoar na ama Judaqäna rhoqortäqyia, "As ngäni lu i sa rhäkt di ngut täk na qa sagem ngän divakt iva ngänät dräm i sa qaku ngua män bät guani iva ngu rhäksärhäm ga vät ini." Bä nga rhoqoräkt i vuk sä ma Jisas navuk sa ama guaqi na ama gärgär da aa uväs näkt ama boiqi qäraktni i sa rha monmät pät a qa na qi, dä sa ma Pailat ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Ngäni lu qärak ka ruqa." Bä nga rhoqoräkt i ama priskäna ama moräs na rha rhi na ama narhoerta rha lu qa, dä sa rha näs i rhi qoar toqortäqyia, "Ngi edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa! Ngi edämsäs pät a qa!" Sokt di ma Pailat ka muvät toqortäqyia, "Ngän det sä qa bä ngäni edämsäs pät a qa, inguna ngo di sa qaku ngua män bät guani qärqäni iva ngu rhäksärhäm ga vät ini." Dä ama Judaqäna rha muvät pät a qa rhoqortäqyia, "Aiut di ut muräkt, näkt parhäm iangärhäkt ama muräkt di qoki mamär iva qä ñäp, inguna qä qoar i qa di ma Ngämuqa aa emga." Dä nga ma Pailat ka nari rhoqoräkt dä nak sa qät len masirhat. Dä saqi evär däm ga savuk säva ama vätki ama mor qi. Näkt kä snanbät sä ma Jisas toqortäqyia, "Ngu lu ngia män naqoe nai?" Sokt di ma Jisas di qaku qa muvät pät a qa. Bä äkt i ma Pailat kä snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Nga va qaku ngi namärhamän särhäm ngo? Nga qaku ngiat dräm i aingo di gu qrot iva ngua rhuisiska vät a nge bä qosaqi gu qrot iva ngua rhuräkt iva rhi edämsäs pät a nge mäni ama sämänanamuqa?" Dä ma Jisas ka muvät toqortäqyia, "Nga vadi mai qaku rhi navon nge rha ama rhares na rhävuk dä vadi mai sa qaku mamär vät gi qrot nä guani. Bä äkt i iaqäkt kärak i sa qa von nge rhäm ngo di aa vuini ama mor ini mamär." Mänasäng na äkt dä ma Pailat kä siqut iva qa rhuisiska vät ma Jisas sokt di qop ama Judaqäna di rhit näs i rhi qoar toqortäqyia, "Ngakt bä gia qlak na rhak täkt ama ruqa bä qa rhet dä sa qaku ma Sisar aa ruaqa na nge, inguna iaqäkt kärak i qä qoaräs i qa di ama vitnaqa di iaqäkt di qaku ut kutdrir vät ma Sisar." Bä nga ma Pailat ka nari rhoqoräkt dä vuk sä qa sä ma Jisas sä dalek näkt ka muqun mät ama matnävämnenaqa aa mämugunäs pät ama ivärhäm gärqomni i rhat tes äm i ama ivärhäm i sa rha mas na ama duligleng ama rhäqäp nä igleng i na ama Judaqäna arha enge di rhat tes äm i ma Gabata. Näkt toqoräkt di sa mäniqunäng bät iaqäkt ama qunäga na ama rhäkmu i rha ma Pasova angät tadenas. Dä ma Pailat ka qoar na ama Judaqäna rhoqortäqyia, "Angäna vitnaqa rha qi." Sokt di rhit näs toqortäqyia, "Ngi rhet sä qa na äkt bä va ngi rhäksot na qa! Ngi edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa!" Dä ma Pailat kä snanbät sä rha rhoqortäqyia, "Nak nga mamär iva ngua edämsäs pät angäna vitnaqa?" Dä ama priskäna ama moräs na rha rha muvät toqortäqyia, "Qaku ur anga vitnaqa aung dap sokt ma Sisar." Bä nga rhoqoräkt dä sa ma Pailat ka vodä ma Jisas ivakt iva rhi edämsäs pät a qa. Rha edämsäs pät ma Jisas mäni ama sämänanamuqa. Dä sa ama ulaqimärharhärhäkt ta rha ma Jisas